Kuti mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ratou sa biuta oti na noda vanua ena sigalevu nikua na timi ni rakavi ena lewe vitu, vaka kina na ivakatagedegede ni yabaki 23 ena soka. Oqo e dua na biu vanua e duidui duadua vei rau na daunivakavulici ni timi e rua. Dua tani na draki ni vanua mai Nadi nikua ena nodra talaci na noda toa ni vala. Tukuna o Ben Ryan na daunivakavulici ni lewe vitu ni sega ni gauna rawarawa vua na kena namaki na cocoto oqo ni Olympic Games ena vula ka tu mai. Wiliwili levu ni dau ni vakabisinisi mai vanua tani era cici vakabisinisi ena noda vanua era gole mai Jaina. Oqo na itukutuku e vakadeitaka o Faiyaz Koya, na minisita qarava na veika vakabisinisi ena noda vanua. Era kovuta na daunibisinisi mai Jaina e rauta ni 41 na pasede ni kedra iwiliwili mai vanua tani cici vakabisinisi ena noda vanua. E vakadeitaki ira na dauteidovu nikua o Voreqe Bainimarama, na iliuliu ni matanitu, ni na vakatotolotaka na matanitu na kena sasagataki na wali ni nodra leqa. Ni oti e tolu na siga ni veitalanoa e vakayacori ena kedra maliwa na dauteidovu kei na matanitu, era laveta mai eso na tikina ena vukea na matanitu me baleta na kena vakatoroicaketaki na tabana ni suka ena noda vanua. Ki na qito, e imatai ni timi ni Viti me yaco yani e Brazil, oya na timi ni soka ena yabaki 23 ni noda vanua. Ena loma ni 38 na aua mai oqo, ratou sa na butuka kina na vanua oqo. Ka ratou vakadeitaka ni ratou na vakayacora na nodratou itavi me vaka na kena inaki. Eratou na vakayacora tiko na imatai ni nodratou vakaukauwa yago ena Lotulevu. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena Bula FM kei na Radio Fiji One, me na rogoci kina na matata ni tukutuku oqo. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo ga Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, qo ga o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station e rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.